Rơgah sa ai lăm drăn kla bang, čang čang kram bên mâo oanh kơi lan kơi lan, lăng kơi čang gru, săp mai khua păn kâo. Alung kuh ni pi bang mĭt wa, Dega News mdah đĭ hăng klei grăp mông. Brem thưr kơ ană bla bla ta, ta ƀuh lu kơ anai, gah anai ta ƀuh tui anih, gah kring Tây Nguyên ta kơ anai. Anŭn dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tlĕ gah anih kơ tlĕ Tây Nguyên ta mâo tlĕ kơnuk kơna tui pĕ pĕt ƀing tlĕ đaŏ. Leh dơ̆ng, kiă kriê ƀing mơnuih đuaĭ hyu, pui ƀơ̆ng, grăp hơmông. Yua anŭn tui ih ƀuh anai ayŏng hiư̆m pă lĕ, kơ anih lăm čar Tây Nguyên ta mơni pơnăp kơ anai, črê bê ta lĕ, tui ih ƀuh mơni pơnăp, tui hiư̆m ƀơi. Tui hlue kâo ƀuh, jun pĕ căn cứ nŏk hrơi 22 mlan dua thun 2023 mơdih anŭn. Klei kơ đại sứ hă? Trŏk Sài Gòn anŭn, ñu nao trŭn ti nŏk Dak Lak hă ih? Dak Lak. Anŭn tui ƀuh anŭn kơnuk kơna ñu pia anŭn Cộng sản Việt Nam ñu lĕ mơ̆ klei ngê lăm klei đaŏ, klei hyu hiă, bruă anai klei dih. Biă dah kơ ƀuh anŭn phung ñu pia dua čô anŭn čôm ni čô kai anŭn trŭn nao tơ krah Dak Lak čang nao lăng lăng kơ klei ngê mă mă mâo ngê. Kâo ƀuh tui si kâo ƀuh anŭn mâo klei ngê ăt dŏ kơtang hĭ. Anŭn anai hĭ sĕ si anŭn kâo ƀuh ñu mơdih anŭn ñu dŏng lăm ƀaŏ. Dŏng lăm Facebook anai dih anŭn YouTube anai dih ñu lĕ anŭn phung anăk Dega drei ñu pia lao động trái phép ñu mă. Ih ƀuh mơ̆? Si ngă trái phép. Lao động ñu pia có giấy tờ hẳn hoi. Mơdah anŭn anai hĭ anăk Dega drei mâo mâo bruă mă ôh nao tơ Đồng Nai, Bình Dương anai dih mă bruă kơnuă. Anai hĭ yua kơ sem dlăng mơ̆. Thậm chí anai sĕ si đet kâo anăk čô kâo tơ ƀôn sang ti anŭn. Ñu ngă hră phung kơnuk kơna ƀơ sa ñu ngă khŏ, khŏ rai jun anŭn tlĕ lan mơ̆. Anŭn kâo ƀuh tơ về tương lai anăk čô ƀôn sang drei mâo mâo klei ngê ôh, klei hyu hiă. Ƀô̆ hăng klei huĭ hyưt lŏ, sĕ klei huĭ hyưt. Anai hĭ ñu giám sát. Ñu pia anŭn anăk Dega drei nao hma nao mdê hyu lĕ anai lĕ dih. Sĕ si ñu pia drei anŭn mơ̆ng hrơi sĕ pia anŭn klei ur triu, klei duah hăng klei ngê, klei đăp năng anŭn. Ñu pia drei đối tượng mă. Đối tượng anŭn kâo ƀuh tui si kâo ƀuh, kâo mŭt lăm Google brei ñu giải thích về đối tượng anŭn, ñu pia đối tượng anŭn phung tlĕ dăp. Đối tượng anŭn phung soh sat. Ƀing ƀai ñu yơh. Ƀing ƀai, sat ƀai. Biă dah drei mơ̆ klei pia anŭn ur triu, jun pia biểu tình về chăng ôn hòa, chăng công bằng, đối xử. Biă dah ñu vào luật, vào danh sách anăk Dega ñu pia si ngă, đối tượng phản động, đối tượng ñu lĕ FULRO, đối tượng ñu pia anŭn phá hoại chính sách đoàn kết, đối tượng muốn lật đổ chính quyền Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆? Tơña ñu đối tượng FULRO. Anai hĭ si ngă. Drei FULRO hă, FULRO ñu kĭ leh hră mơ̆ng thun 1992. Leh ñu pia đối tượng. Mơsĕ si ñu pia brei ƀơ drei sa mơnuih soh sat. Pia anăk sang pơƀin drei ñu čih là ñu pia anŭn thờ phượng Chúa mơdah là tôn vinh Đức Chúa Trời. Leh anŭn ñu mâo hră, trôm hră Aê Diê blŭ, hră klei Aê Diê mŭñ. Mŭñ. Biă dah anŭn ƀuh mơ̆ arăng pơtô lĕ klei kơ ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna hă. Ƀing ngă sat hă, mâo mâo ôh. Snăn kâo ƀuh ñu pia anăk Dega drei ñu pia đối tượng. Anŭn anai hĭ sĕ si mrâo anai hĭ kâo hmư̆ tui si kring lăn čar Việt Nam grăp kring. Mrâo sa ñu mă iâu jih jang đơ phung mâo klei tơbiă thun dua păn sa kơ nao krư̆ truh kơ anai hĭ. Brei ngă hră cam kết mâo tơ hyu hiă bruă anai klei dih ôh. Sĕ si ñu đánh bằng tâm lý jun pia ñu brei anăk Dega drei mâo klei hơdip ôh. Ñu pơdjai drei klei hyu hiă. Tơdah drei mâo klei hyu hiă mơ̆ đăm mơdlê ia, đăm duah ƀơ̆ng huă, đăm mă, đăm ƀơ̆ đa, rơpa nao đang hñuăl, đăm mă duah čim prôk anai dih ƀơ̆ng huă, đăm mơdlê ia anai. Ñu bắt buộc, ñu kĕp tŏ drei là ñu lĕ ra khỏi địa phương không khai báo. Leh anŭn chính quyền chưa cho phép. Bắt đầu ñu tăng lên về là ñu pia quản chế tại địa phương, ih ƀuh mơ̆? Kâo mĭn tơdah ƀing anŭn ñu nao tù, nao tŏ, ñu čih leh đa čô thun, đa rơma thun, đa păn thun, đa 10 thun, nao krư̆, nao đa Thanh Hóa. Đa pia leh anŭn, leh Thanh Hóa leh anŭn tui leh. Nghệ An, Nam Hà. Nam Hà, đa tơ anai tơ dih anŭn, đa Gia Trung anai dih anŭn. Biă dah kơ mâo leh hră mơar kơ an man tù leh. Biă dah dŏ nanao iâu kơ đối tượng mơ̆. Kơ ƀing. Leh anŭn lĕ kơ tổ chức. Nhưng mà, tổ chức ñu pia tôn giáo trái phép leh anŭn si ñu lĕ phản động. Ih ƀuh klei anŭn kâo mĭn pô ung klei ênguôt, anăk Dega drei mâo mâo klei ngê ôh tơ anăp anai. Bruă hrơi, bruă anai pia tương lai jun pia jun. Arăng jung 4.0, 4.5 leh anai, hĭn tơ drei dŏ nao lăk khŏ nao arăng pia nao kơ drei. Phung mâo mâo mơnuih tŭ, mơnuih jual, thung ƀiă đối tượng. Sĕ si ñu lĕ kơ rơlan ngol. Đối tượng ñu lĕ. Truy nã, sĕ si aga ñu lĕ đối tượng, truy nã luật vào ñu pia anŭn hội nghị thượng đỉnh tôn giáo toàn cầu. Vô lý jun pia. Tơdah anŭn sĕ si đối tượng đuaĭ mơ̆ng Việt Nam rai Thái Lan anai, nao tơ văn phòng quốc tế UNHCR. Tại sao UNHCR không mă ñu, mà được bảo vệ ñu? Tăp năng ñu lĕ khủng bố lĕ ñu lĕ. Ƀôdah khủng bố Mi, nước Mi yơh. Nước Mi lĕ chống khủng bố anai yơh. Pô hiư̆m pă tui ñu lĕ aga ƀôdah mă čăm ñu lĕ khủng bố lĕ ƀơi anai. Yua kơ Mi ƀu mă. Thậm chí Mi luă gŭ mơh. Ñu pia lĕ ngai yơh ñu yơh. Ƀu mă. Ñu thay đổi cái cách gọi. Cái cách gọi Cộng sản Việt Nam ñu gọi là đối tượng. Mình cái từ đối tượng rất là pia anŭn, thôi lơ lĕ lơ, lĕ soh sat lĕ, lĕ soh sat lĕ. Ƀu mơ̆ tŭ yua, ơi pia, mơ̆ tŭ yua. Ƀĕ ta truh tui hlăm tar mi thơ, thưa ngài. Ô, tơlơi anai kâo mĭn kâo anai một nửa là kâo buồn, một nửa là kâo vui. Nik buồn, buồn gọi mình là đối tượng. Còn nước ngoài gọi mình là bằng thưa ngài. Có nghĩa là ngài, có nghĩa là cao cấp hơn. Cao cấp. Ƀu mă. Khác biệt. Tính so sánh Việt Nam giữa nước ngoài. Nước ngoài. Là khác biệt, xa lắm. Anŭn kâo lĕ anŭn brơi mơ̆n dih anŭn tơlơi arăng ngă sĕ, krăč hăn. Sa anŭn tơlơi anai dih. Tơlơi arăng ngă sat, tơlơi đăo anŭn. Anŭn kâo lĕ tơ̆n. Chỉ chăng đối tượng thuộc về Việt Nam ñu pia đối tượng anŭn. Tốt nhất. Tăm hơdip phung ñu. Yua anŭn kâo ƀuh anai mĕt wa. Ayŏng adơi tui, ayŏng adơi kơ mơi lĕ thâo lĕ. Ƀu djơ̆ čô ih gah ƀôdah, wia mă čăm ôh, lu ayŏng adơi ră lĕ thâo pơdah thâo nao arăng kơmpui sel đôč. Ngai yơh ră pia kơ ta. Tăp năng ih dah ih wơ̆t lĕ đaŏ arăng yap ih yua ih mục sư. Ƀu djơ̆ ih yua ih mang yơh. Yua anŭn cộng sản lợi dụng ñu huĭ pơmă kơ ta anai. Anŭn ta hiư̆m pă ta pơkơdơ̆ng. Brơi ta djru kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng kơ ta pô. Wơ̆t tŭ klĕ kơnap, wơ̆t tŭ čăt Mi dih. Brơi ñu hmâo pran jua hur har. Thâo khăp kơ ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ta khăp ta lĕ kơtuh nao prăk ta khăp mơ̆. Wơ ih pơdah bruă ih, wơ ih djru thâo lăng mơnuih ring gah. Hiăp pơala brơi kơ ană tring ta. Yuan ră anai tui kơ mơi hmâo ƀuh rai tăm brơi pơdah năm tih anŭn lĕ. Arăng hmâo mă năm pô cộng sản ih. Kơ ha sa ih la. Plei Hra. Yua anŭn năm cộng sản anŭn mơ̆ng hră, yua kơ sa ih hră, hră mơi yua đàn áp tôn giáo. Lĕ dơ̆ng hră kơ lĕ arăng krư̆ yua ñu yua phá hoại chính sách nhà nước ñu yua. Ƀing tơpul anai ƀu mŭt hăng jơnum tơ ñu ôh. Samơ̆ ñu ƀing ñu hmâo mă ƀơi jơlan ƀôdah mă ƀơi sơgon tih. Hiư̆m ñu mă, ñu lĕ ƀing anai lĕ lao động trái phép ñu lĕ. Ih tĭng lăng. Yua kơ ñu ƀu čih ƀing anai čă ñu yua xâm phạm an ninh quốc gia ñu ƀu čih ôh. Yua kơ lĕ ñu ƀu čih ôh ƀing anai lĕ ñu yap về vi phạm pháp luật nhà nước về tôn giáo ñu ƀu čih ôh. Ñu lĕ là xuất lao động ñu yua, vi phạm trái phép. Mĭn kâo, săn kâo pơanăp thap ih. Kâo mĭn hlăm sa ih la phung mă gia đình hă? Năm gia đình. Năm gia đình hă? Kâo djơ̆ dah hră mơi. Kâo djơ̆ dah liên quan tôn giáo, sinh hoạt trái phép, kơnuk kơna kep tui. Lĕ anŭn hră tui tui anai anŭn, tơlơi hră tui anŭn kâo djơ̆ dah thŭn 2001 anŭn tơlơi ur rêu kơ tơlơi đăm ư an ôh, tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat. Anŭn yơh. Anŭn jing ur rêu anŭn čang brơi ba tơlơi tăp đơr, sự công bằng, về công lý. Ôn hòa. Ƀĕ dah anai kơ mă hră anŭn, kơ ƀu dưi tŭ čĭ ôh kơ hrơi pơ Thái Lan anai, čang brơi mơ̆ hing ang tar ƀar Thái Lan, Thái Lan anai jing tị nạn, nhưng mà ƀĕ dah mơ̆ mâo trại tị nạn ôh. Ñu pia anŭn, anŭn tơ anai anŭn sĕ sĕ mâo văn phòng. Nhưng mà ñu pia kơ phung Thái Lan mâo ký ôh, tơ 1951 anŭn. Čang mâo trại, ƀĕ dah vẫn mâo văn phòng tơ anai. Anŭn anŭn ayŏng adơi anŭn či đuaĭ dăp kơdap, tăng jih kơdap sơmai pô anai. Ƀĕ dah hlăm krah lan klông phung kơnuk kơna cộng sản mâo mă gơ̆, jia tơ arăng kơsem lăng lĕ. Săn ñu mâo, ñu pơkep tui ôh, ñu pia là ví dụ là trốn, tội trốn chạy sang Thái Lan. Mơ̆ dah tội mkăn, vượt biên. Ƀĕ dah ñu đánh giá anai ñu lĕ lao động trái phép. Anŭn yơh. Ƀu mă. Tơdah lao động trái phép tơ anŭn phải có công ty mơ̆. Công ty. Công ty, ví dụ anai mă bruă công ty hă. Ví dụ tui anai là ngă lao động tơ đĕ djơ̆ tui, ƀu djơ̆ tui amăng adai mơ̆ arăng mâo chấp nhận ôh. Anŭn yơh. Nhưng mà chính ñu pô yơh. Sĕ sĭ dŭm thŭn êgao lĕ sĕ sĭ nao mă bruă Arab Saudi, anai anŭn sĕ sĭ anai pô lĕ anŭn anai. Mơ̆ đu tui ôh jing. Ƀĕ ngă hră kĭ phung kơnuk kơna cộng sản mơ̆ gơ̆ kĭ hră. Jing nao mă bruă Arab Saudi. Siu Xuân. Siu Xuân. Anŭn tal phung chủ sang anŭn jing ñu pia ngược đãi anai dih čăm tŏ kơ tơlơi dih. Anŭn klei ñu ngă soh anŭn ñu ƀu tŏ ôh kơ ñu pô, ñu tŏ kơ ƀôn sang ană čeo čô drei, ană Đêga djuai drei. Anŭn klei anai ñu tơdah trốn sang Thái Lan trái phép, mơ̆ dah vượt biên trái phép. Arăng čang ngă đặt một câu hỏi, lý do tại sao mà lại vượt biên? Có thể arăng đặt một câu hỏi nữa. Mơ̆ sĕ sĭ mơ̆n hĭn anai, arăng lĕ nghi lĕ tơ tar Việt Nam, ƀĕ dah tại sao phung đại sứ quán mơ̆ dah anŭn tổng lãnh sự tại thành phố Hồ Chí Minh ñu trŭn nao giám sát. Ƀĕ dah truh tơ anŭn sĭt ngă ñu brơi ană Đêga drei kang. Ñu brơi ôh ñu pô, ñu huĭ lăng, ñu huĭ soh mơ̆, ñu dah kơ ñu krai mơ̆ ñu. Ñu kơ ong đăp lung ong. Ƀĕ dah ƀu brơi ôh, ră ƀuh yơh, klei ñu ngă anŭn mơ̆ mâo klei ngă ôh. Anŭn kâo mĭn tơdah anŭn, klei anai čang brơi lu phung tĭ rông lông lăn phung čar tač rơngiao ñu thâo. Mơ̆ dah anŭn chắc chắn tơnap anai sĕ tơ arăng tuôm či čang phung tị nạn čang tăng klă pơsit tơ klei kơnuk kơna cộng sản ngă anŭn. Anŭn či čang bruă anai ñu pia đối tượng lăm sĕ sĭ anŭn phung soh sat ñu pia. Phung klĕ dăp, phung ih gao. Ƀiădah jih jang tơnap phung tăt tơngao ñu pia mơ̆ đối tượng, ñu pia lĕ sa čô mơnuih tơ klei tơčuă ngă sat. Anŭn tơdah jih jang phung tơčuă ngă sat anŭn dêh hơdip ti tah tar Việt Nam tơ ti ƀu ung klei huĭ hyưt. Lăn anai lăn dih tơ ñu kơsem lăng đa anŭn pĕ hăng dêh, đa dŏ anai dih rất là nguy hiểm. Anŭn ƀing ih kơ prăng yơh. Lĕ anŭn ƀing ih tự bảo vệ bản thân yơh. Săn kơ mơi mơtă kơ ih tơm anŭn mơi mơ̆ klei mơtă lu ôh, ƀiădah ih lăi hĭn klei anŭn brơi ih kơ pô, ih kơnang kơ pô. Yua anŭn mĕt wa ah, pơtui yua dŏ yang tơ kơ mơi nem mơtă tơ ih, ƀing bang ƀu kơ ƀing tơpul đaŏ ču wơ̆t ƀing mơnuih mơ̆ tơpul đaŏ, ƀu mơ̆ ka thâo krăn ai đĭ ôh. Ñu ƀu mơ̆ lu yua kiăng pơdjai kơ ƀing đaŏ tơ lu ƀing bang mơnuih lăn tơp ngư ta. Ñu ƀing Yuan ñu kiăng ñu sa pih kơ ƀing, ƀing ñu kiăng prot či pih, kiăng pơdjai pih. Săm ñu ƀu thâo đơ̆ng ngă, ră lơi ñu huĭ ră anai. Ñu huĭ hă čô Liên Hợp Quốc đôč yơh. Riêng ană Jrai ƀing ta ñu mơ̆ huĭ săm ta, ñu muốn giết lúc nào chả được. Ră anai ñu lợi dụng ană Jrai ƀing mơ̆ng ta nhà Đêga ta từng người một, hă anai, tơ ƀing xã, ñu lợi dụng ƀing xã, tơ ƀing huyện, ñu lợi dụng huyện mơ̆. Tơ ngă anai, ñu lợi dụng ngă anai mơ̆. Tơ bác sĩ, ñu lợi dụng, ñu lợi dụng či čang. Săm lĕ anai, ƀing ih khŏm răng. Mơi dŏ anih ta mơ̆ tlaih lĕ. Pơ mĕt wa khŏm tuan, ană mơ̆n pĕ pla dŏ anih lŏn čar dŏ lŭk pŏk hăng phung Yuan anai. Ƀing ih răng yơh. Mơi dŏ pơ anih ta anai mơi dŏ kơdŏp, mơi kơnơ̆ng lâo, kơnơ̆ng mơ̆ng hŏ, djăp hrơi mông đôč. Pơ lŏn čar ta pô ană mĕt wa khŏm tuan anai kơt ih lâo. Đom nư ñu anai. Prăk ia drao anai. Prăk nơ̆ng đóng thuế anai. Lu yơh. Rŭng đĭ mơi. Yua anŭn dơ̆ng ră. Anai kăm pih mông lĕ. Ƀiă kơ. Asăn anai kơ čăm tam tan ƀiă kơ ayŏng adơi. Tơdah anai hĭn sĕ sĭ ih hợp tác hăng mơi wơ̆t. Sĭ cách hợp tác. Các thông tin, ih dŏ tơ tar Việt Nam, ih ƀuh thông tin kơnuk kơna cộng sản Việt ngă. Ñu mă lŏn ala drơi. Ñu kăm drơi nao yua tơlơi ia mă wă kơ mơtâo ngă pơ̆k sang. Ƀiădah ñu ƀu tạo điều kiện kơ drơi ôh. Msĕ sĭ čan prăk ƀiăng. Ñu ƀu brơi ôh, anai hĭn tơdah ñu brơi čan prăk ƀiăng, ih đăm răng mơ̆ klei ñu čan. Ñu djă jơ̆ng ih. Anŭn anai, bruă anai, kơ anai ih hợp tác hăng mơi klei kơ thông tin, klei ngă sat kơ ih pô, lĕ pơmkăn, ih brơi kơ mơi. Čăm brơi mơđung, mthưr kơ jih jang thâo klei ñu ngă sat kơ jih jang ană Đêga drơi. Čăm brơi tip brơi ih mĕt wa. Ih pô tơ dih ih thâo, ih pô tơ dih ih ƀuh, ƀiădah ih ƀu dưi blŭ ôh. Tơdah ih blŭ kơ ƀiă sơngă, ñu thâo ñu mơi ih, ană ƀă xã, ană ƀă huyện. Brơi ih thừa nhận. Jih jang bruă ih ngă anŭn soh, brơi ih cam kết msĕ sĭ đaŏ anai pô tăng tip ƀiă kơ. Ƀiădah đaŏ ăt chịu đầu hàng kơ ñu mơi kơ dah. Dŏ plă tơngan. Mơi dưi blŭ mơdah, hưn mơdah jih jang bruă ih ngă. Ƀiădah mơi ƀu dưi ôh, klei dưi mơi mơ̆ ƀiă. Klei dưi mơi jing mơi hưn mơdah, jih jang thâo. Klei pơhiăp ta mơ̆ tŭ yua jing. Lĕ tơdah phung ană Đêga drơi mơ̆ tham quyền mơ̆ tar mi dih, pô anai pô dih, mơi srăm ĭt jih jang rup, mơdah tin tức anŭn kơ pơmkăn. Sơnăn jih jang anai. Ôkê, mông anai Đêga News mơjưh kơ pih pang mĕt wa, ƀing ih krăp lăng kơ hiăp mơi hiăp, ayŏng adơi kơ mơi anai. Hmâo mơnit mông mơi mơđung đĭ lu hloh. Tơdah ƀing ih mơ̆ ka pơtô mơnŭm ôh, ƀing ih bình luận subscribe brơi. Pha lu mơnuih thâo dơ̆ng. Lĕ mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ glĕ mĕt wa. Bơni pih pang.